Alofa mo fakapapa atu kāiga, mālō takotou kātaki. ʻI te temi felāveʻi talanoa ʻa tātou kāiga ki te afiafi ʻaeni, ʻe tou fakatahi ai pea mo te tamai ʻaeni ko Telema Tuʻipolotaʻane. Pelesitā tonu ʻaia ʻo te komitē pastorale ʻo te palokia ʻaeni ʻo Hihifo, gāue tokoni ki te potu ʻaeni ʻo te pule palokia ia Pātele Suni Halapio. ʻE tou palalau pea mo te tamai ʻaeni ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu faʻahiga fakatuʻutuʻu fakalaumālie ʻa nātou, neʻe nātou teuteuʻi ki te tau fagona mai ʻo te fagona Sagato Petelo Sanele ʻi te ʻaho 2 ʻo Maio ki ʻUvea nei. Neʻe feafeaʻi ia te ʻaluʻaga pea mo te ʻu vahaʻa neʻe nātou maʻuli fakatahi ai ʻo aʻu mai ki te ʻaho neʻe hoki māvae mai ai ki te palokia ʻaeni ʻo Muʻa. ʻE tou lea anai ki ai pea mo Telema, hili ʻo te tuku atu ʻo te Tukutuku Mātuʻa ʻa te tamai ʻaeni ko Tipu Uhilamoafa, ki te temi muʻa fakatahi pea mo Velonika Togiaki. Kāiga ʻe mata televisio ʻi te afiafi, fakapapa atu, mālō takotou kātaki. Ko te temi Tukutuku Mātuʻa ʻa tātou ʻe hoko atu pe ʻi te afiafi nei, pea kua tou ʻi loto ʻi Lesina, ʻi te kolo hau ʻaeni ko Mataʻutu. Fakatahi ki ai pea mo te kui ʻaeni ko Tipulisio Uhilamoafa, ko tona taʻu 83 ʻaeni, kaʻe ina fia tuku mai pe hina kiʻi fakamatala ʻuhiga mo siʻona temi. Kotou mamata mai. ʻUluaki pe Tipulisio, ʻe au fakamālō atu. Mālō pe foki ia tou maʻuli, tau kātaki, pea mo tau tali lelei foki ia siʻi temi Tukutuku Mātuʻa ʻaeni ʻo tāua pea mo te kāiga. Io, mālō pe siʻi ʻofa, Velo, mālō pe siʻi kātaki. Kua mahino atu Tipulisio, ko te temi fakatahi palalau ʻaeni ʻo tāua, ko siʻi fai fakamatala pe ʻuhiga pea mo siʻokotou temi ʻi te lakaga muʻa. Kaʻe ia muʻa ʻo te hoko atu ʻo taku fia ʻiloʻi meʻa fuli, ʻe au fia mahino pe ke ke tuku mai ia hina kiʻi fakamatala nounou Tipulisio, ʻo ʻuhiga pea mo siʻi koe. ʻI te ʻaluʻaga ia ʻoku ʻi te nofo ʻaku, ʻe au kamata nofo pe foki ʻi Liku. ʻE au hiki mai ki Mataʻutu nei, ʻaeni leva ʻo nofonofo ai ʻo talu mai ai ʻi te ʻu ʻaho ʻaeni. Pea mole au toe ʻalu la au ki he tahi koga meʻa. Ko te ʻalu gāue pe au ki Falaleu. ʻI toku koga meʻa ai ʻo fai gāue ai pea au haʻu ki heni. Kua mahino mai ia Tipulisio, ʻe au fia mahino leva ʻi te lakaga ʻaeni Tipu, pe neʻe feafeaʻi foki ia siʻou maʻuli ako ʻi te temi ʻae. Ko te koga ia ʻi toku maʻuli ako, neʻe teitei hala kovi ʻosi taku ako. Neʻe mole au haga tonu au ki te ako. Taku gāue ko te haʻu ʻo olo nofo ʻi te ala. Tagutu ʻo ia fakalogo ki te ʻosi ʻo te ako. Au ka tuʻu ʻo ʻalu ki Liku ki tou mātuʻa. Fakaʻalu atu la au kua olo ki ʻuta ʻo takau utu mahoaʻa foki, ko te temi foki ʻaia. Te ʻosi ʻo te hahaʻi mātuʻa ia utu mahoaʻa. Ka taviti tou finematuʻa. ʻAlu atu ʻi tahi ʻaho kua ʻalu te finematuʻa ia Losa ʻAlikihoa. ʻAlu utu mahoaʻa. Pea ʻalu pe ia ʻo maki taku kiʻi foʻi magisi. Pea au hake ki siʻi finematuʻa. Au ʻalu ki te koga ʻena ʻe tuʻu mai ai te fale, ʻe tuʻu ai te fale te kono lele. ʻO takau utu mahoaʻa ʻi tona faʻahiga ʻuta. ʻAlu ia nofo ai ʻo feʻaluʻaki foki mo tana utu mahoaʻa. Fai, fai pe kua mamafa foki te ʻu kato, kato e lua. Pea ʻo ʻamo mai ki tai nei, ʻaga ʻo tahi la kua mamafa. Haʻu mai māua ki tai nei ʻo tuku mai taku ʻāmoga. Pea mai pe māua nonofo. Ko siʻi temi foki ʻaia Tipulisio, ko ʻena neʻe ke siʻaki e koe ia siʻi ako kaʻe ke tokoni lelei ki tau mātuʻa, ki te utu mahoaʻa pea mo te ʻu kiʻi gāue ʻo te lotofale. Fakamatala mai pe muʻa Tipulisio, pe neʻe feafeaʻi la ia siʻou temi tūpulaga. ʻO, ko te temi ʻaia neʻe lahi fau foki taku takanoa. Neʻe mole pe fai ni gāue ia ʻi te temi ʻaia, lau takanoa e. Ko te ʻalu atu pe au ʻi te ʻaho, ʻe nana fai Mataʻutu nei. ʻE kei neʻe te ʻapi ai foki gata ʻi Potahi. Ia. ʻApe haga atu ʻi Sagasoane. Ko te kua pia ia. Kaʻe neʻe ke fakatahi Tipulisio ʻi te lakaga ʻaia pea mo tou taʻiake ʻi te Falemaka, tafito au talanoa ki ai. ʻO ia, ko te tama ko Masimo Pulu. Tana matuʻa foki ai, ʻa tama ko Masimo. Mo te tama ko Selemia. ʻU mātuʻa foki ki te ʻu fānau nei ʻa Emiliano mo. ʻAla nofo mai te kau ʻalaga ʻo tai te hawa mai muʻa. Pea mo te tahi pe ʻu tama, tama ko Eva, tama ko Tona ki te hina. ʻE nā faifai ki te loto fenua. Kae ʻi te temi la ʻaia, Tipulisio, ʻe kei ke maʻu mai la pe neʻe ko ai ia siʻi patele ʻi te lakaga ʻaia neʻe kotou maʻuli fakatupulaga ʻi Falemaka? ʻO, ko Patele Petelo. ʻE mole foki ni patele ia, neʻe ko ia pe ia. Pea mo Patele Atonio pe foki. Siʻi matuʻa ʻafea pe ia ʻa tatou. Neʻe nofo pe foki ia ʻi Falemaka, neʻe mole ʻalu ia ki he fenua. Pea neʻe feafeaʻi tokotou maʻuli ʻi Falemaka, Tipulisio? ʻO, ko te maʻuli ʻa matou ʻi Falemaka, ko te ʻalu moe ki muli. Pea matou hifo mai ki tai nei ʻi Moeaki. Pea Mōnite pe, pea toe ʻalu matou ki muli. ʻO fai pe te nofo muli ʻo fai te ʻu gāue pe foki ʻo patele. Te olo pe ʻo, ʻe kei fai pe la ʻi te temi ʻaeni ʻe te hahaʻi. Ko te olo fasi gāue pe tō ni gāueʻaga, pe olo huo te ʻu gāueʻaga foki. Kae neʻe ko te ā leva ia siʻau kiʻi potu gāue, Tipulisio, neʻe feala ke ke faigaʻi ʻi te temi ʻaia, ke fakamaʻuli leva ia siʻou kiʻi fāmili, tāfito ia siʻau kiʻi fānau? ʻO, ko te taʻi gāue pe foki ʻaeni la ʻe fai pe ʻi te temi ʻaeni ʻe te hahaʻi. Ko te olo fasi he gāue. Ko taku gāue pe foki ʻaē ʻe fai, ko te ʻalu ʻo fasi he gāue ʻo fakamagisi, ʻo hiko foki ʻo tutu. Pea ʻosi ia pea fakamagisi ʻo hiki mo fakafale neʻe gaohi te matuʻa. Pea ʻalu ʻo tō. Faifai pe ia ʻo maʻu foki hona meʻakai pea ʻalu ʻo utu. ʻO ʻave ʻo fai ʻaki hamatou kiʻi haka. Pe ia pea ki te magisi, ʻa ko te talo mo te kape. Ko siʻona ʻuhiga la, Tipulisio, ʻi te temi foki ʻaeni ʻe tā palapalalau ai kae kua vaivai pe leva ia siʻi tagata. Ko tau nofo ʻaena pea mo tou loto ki te fai gāueʻaga, ʻe ke kau ia nātou ʻaē tō ʻufi foha? Ko te ʻuhiga pe ia. Neʻe ko te temi foki ʻaena ʻo fai ai te ʻu taʻi gāue ia. ʻE utu mai foki ʻaku gāue, ʻe lahi te punamaʻuli ʻi te foha foki ia te ʻu gāue. ʻE ʻi ai foʻi ʻufi ʻe au nounou ʻi taku utu te ʻu foʻi ʻufi. Kae utu fakalelei foki ke tau fakalelei ake. ʻE keli taku nofoʻaga ʻi te luo. Pea au ʻalu ai au nofo ai hekaheka ʻi te kiʻi meʻa neʻe au keli. ʻO utu foki ki lalo te foʻi ʻufi, he mole hiki ʻo fofi ake au te. ʻO taku fai ai taku hekaheka atu na utu. Pea hoki toʻo ake te foʻi ʻufi. Pea hoki au hiki, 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 hiki ake au ki te fuga luo. ʻO kua tā ake te foʻi ʻufi ʻo ʻavake au. Au nounou ʻi te foʻi ʻufi. ʻOi, ko ia. ʻOi, ia, pea tā neʻe fai hala siʻi hahaʻi ki te ui ʻaē ke takanoa ʻi te ala, ʻi tau mole ʻalu ʻaē ʻo ako, mole fakalogo ki te ʻu mātuʻa, kae tā ko te tama tō ʻufi foha. Pea ko te ā te kiʻi faʻahiga ʻufi, Tipulisio, ke ke taʻofi mai neʻe ke tō ʻi te temi ʻaia? Te ʻufi māhani pe tō pe la ʻi te temi ʻaeni ʻe te hahaʻi. ʻA ko te ʻufi folau, pea mo te ʻufi kula pe, mo te fakasoa. Ko te ʻu taʻi ʻufi pe foki ʻi te temi ʻaē, ko ia pe kei tō te hahaʻi ʻi te temi ʻaeni. Neʻe mole la ʻi ai he tahi faʻahiga ʻufi. Pea nei, ʻe ʻi ai la hina ʻau maʻu, Tipulisio, tāfito ʻi te temi ʻaeni kua pipiko ai foki ia siʻi taʻiake ʻi te fakahoko ʻo siʻi ʻu kiʻi gāue ʻaena ʻe ke vaevae mai neʻe mālolohi ai koutou ʻi te temi ʻaē, ko te ā la hina ʻau maʻu ʻo ʻuhiga foki pea mo siʻi koga ʻaia, tāfito ki te taʻiake foʻou? Ko te ʻuhiga ia mo te ʻu fai gāue ʻi te taʻiake ʻaeni. ʻE ʻiloga pe, te matuʻa ʻe faʻa fai, ʻe ʻalu pe ʻo gāue. ʻA ko ia ʻe mole faʻa fai, ʻe piko. ʻE takataka noa pē ia. ʻE tau sio pē ki ai. Ko ia ia te ʻuhiga ia, ʻe tau sio atu foki ki te taʻi tamaliki ʻi te temi ʻaenī. Ko ʻaē pē ia ʻe piko, pea piko pē ia. ʻA ko ʻaē ʻe faʻa gāue, ʻe fai pē ia te gāue. Te ʻuhiga ia. Kua kau pē leva ia ʻi siʻi lea ʻa Tipulisio ko te hahaʻi pē ia kei vaivai. Kae au tuku atu pē Tipulisio moʻo hoko atu pē siʻi fai fakamatala ʻa tāua, he ko ʻeni foki ʻe mahino mai neʻe ke faiva koe ki te kele. Neʻe ke toe faiva pea mo koe ʻi te gelu ʻi te temi ʻaē ki siʻi fakamaʻuli ʻo tau kiʻi fānau pea mo tou kiʻi fāmili? Ia te gelu? ʻEi. Ai, au, neʻe au fai tatau ʻosi. ʻA ko te gelu pē foki au māhani ai ko te mātaʻu. Pea au ʻalu ki te lau fakahau. Au poto foki ʻi te huki feke. ʻO huki haku ʻu feke, ʻo fai foki haku foʻi tule feke. Pea ʻologa ia heka ki te vaka. ʻO mātaʻu ai pē au ʻi te meʻa tau ai. ʻO kamata ai pē taku fusi ika. Fai fai pē pea au hiki ake ki te ʻu potu loloto. ʻO mātaʻu ai. Pea fai fai pē kua piko foki ʻi te mātaʻu, pea hake ʻosi leva au ki ʻuta. Kae koteā ia te faʻahiga ika Tipulisio neʻe maʻu ʻi tau mātaʻu ʻi te temi ʻaia? ʻO, ko te taʻi ika ia ʻi te temi ʻaenī, ko ia pē ʻe maʻu ʻi te temi ʻaenī. Ko te lupo pē, mo te gutula, mo te kiʻi ika ʻaē ko te tokonifusi. Io. Ko te ʻu ika pē foki ʻa te mātaʻu. Ea, koia. Pea mo te ika foki ʻaē ko te, te ika ʻaē ko te humu. Io. Kae te ika ʻaē ko te palagi, Tipu? ʻO, ʻe hoki maʻu foki ia ʻi kupega. Io. Mole maʻu ia mokā mātaʻu, i? Mātaʻu, ʻe kai mātaʻu pē foki, kae mole loko kai ia. ʻA te ia ki te hoki maʻu he kupega pea ke gaohi ia ki he tule palagi. Hoki maʻu lahi ko te tule ika ia. Io. ʻOia, ʻe kāiga, ko ʻeni lā ʻi te fai fakamatala maʻuhiga ʻaenī neʻe tonu ke taʻofi. Faiva ki te kele, pea toe faiva foki ki te gelu ia siʻi kui ʻaenī ʻa tātou ko Tipulisio. ʻE kua kau pē siʻi taʻaga lea, maumau te faiva, kae kua popo siʻi vaka. Sio mai Tipulisio, ʻe au fakafetaʻi pea mo fakamālō atu ʻi te ʻaluʻaga foki ʻo siʻau tokoni mai ki te fakahoko ʻo te gāue. ʻE au tuku atu leva ia te kiʻi temi ʻaenī, naʻa ʻi ai pē hina fakaʻamu ʻe ke nofo ai, tāfito ki te hoko atu ʻo te maʻuli ʻo ʻUvea nei pea mo Futuna. Koia pē ia, mālō pē siʻi kātaki ʻa koutou, te ʻaluʻaga te fai ʻo te gāue. ʻA ki te koga ia, ko te hoko atu ʻe maʻu ʻo te tau ʻi te maʻuli. ʻE mahino pē ia, ko te hoki maʻu pē he kiʻi fai magisi. Neʻe ko te temi muʻa neʻe te hale ko piti gāue pē kele ia. Neʻe mole fale te fai gāue kele ia te ai. ʻE lahi pē te nofonofo noa ai. ʻA ko ia pē ʻaenī ʻe hoki maʻu pē ki taki fai magisi. Hoki lelei te maʻuli ʻi te temi ʻaia. Pea ko tau fakaʻamu la Tipulisio ke hoko atu pe ia siʻi tauhi pea mo te taupau e te taʻiake foʻou ia siʻi ʻu kiʻi aga fakaʻafeaʻi ʻaia neʻe kotou fai? ʻE tonu foki ke fai ia. Ke natou hoko atu pe foki te ʻaluʻaga ʻo te ʻu koga ʻe fai te meʻa ʻae, ʻa te faigataʻa pe foki ʻa te tauhi te maʻuli. Kae lelei ʻaho la ʻi te meʻa nei, ʻe kua faigafua pe ia. Kua meʻa noa pe ia natou te tauhi ʻo natou ʻu maʻuli, ʻe kua lelei foki te ʻu koloa ia. Mole kei, mole kei ni koloa ia ʻi te meʻa ʻae. Tipulisio Uhilamoafa, ʻe au fakafetaʻi pea mo fakamālō atu ʻi te ʻaluʻaga pe foki ʻo siʻau fia vaevae ia siʻou temi ke ta fakatahi palalau ʻi te ʻaho nei pea mo te kāiga mata televisio ʻi te afiafi. ʻAvatu pe ia naʻi fakaʻamuʻamu lelei fuli ke tō lelei pe pea mo fua manūʻia ia te hoko atu ʻo siʻou maʻuli, tāfito ki tau tauhi pea mo tau taupau ki tou kiʻi famili. Pea kāiga ʻe mata mai ʻi te afiafi, ko ʻena la ia te kātoa atu ʻo te temi palapalalau ʻa māua pea mo siʻi kui ʻaenī mai loto ʻi Matāʻutu. Kapau neʻe ʻi ai hina tōtō ʻo siʻi tuku atu ʻo te palalau, kotou loto fakamolemole ki ai, kae fakatahi pea mo ia, ʻe kua ma ʻofa pea mo tau ʻi henī atu. Mālō ia te ʻofa pea mo te fai fakamatala mālie foki ʻa ko ʻaenī tamai ko Tipu, pea mo te fakamahino mai pe ia te temi neʻe ke faʻa gāue ʻi siʻou temi tupulaga. Pea kāiga, ʻohage ko taku tuku atu ʻi te kamata, ko te afiafi talanoa ʻa tatou ʻe tou fakatahi ai pea mo te tamai ʻaenī ko Telema Tuʻipolotaʻane, ko pelesita tonu ʻaia ʻo te komite pastorale ʻo te palokia ʻaenī ʻo Hihifo, tuʻu ai pe pea mo naʻi ʻu fakatuʻutuʻu neʻe natou fai ʻo ʻuhiga pea mo te fakatalitali ʻo te fagona ʻaenī ʻo Sagato Petelo. Telema, ʻuluaki pe au fakamālō atu. Mālō ia tau kātaki, tau fai hūfaki pea mo tau lava mai ʻi te afiafi. ʻIo foki, ʻe ki muli anai he fai atu he fakafelaveʻi ki tou potu Soana. Kae tuku pe he kiʻi temi ke momoli atu ai he faʻahiga fakafelaveʻi ʻi te afiafi kia natou ko te ʻu mamalu lalahi ʻo totatou ia fenua. Logo ai pe ia tona kua tuku mai ʻi te pogipogi uhu ʻananai, kae tuku pe kau taumuʻa aki atu ia naʻi fakaʻapaʻapa fuli ʻe tonu ke tō atu ki te mamalu fakafenua. Feia aipe ki te mamalu ʻo te lotu, te mamalu ʻo te puleʻaga pea mo te politike, pea feia aipe kia koutou kāiga lotu, koutou ʻe fia mamata mai ʻi te afiafi, pea mo fia fagono mai. Koia leva Soana ʻe au toe tuku muli mai ki tou potu, fakafetaʻi mo fakamālō ʻaupito, mālō te kātaki. Pea mo te tuʻutuʻuni aipe ʻo te gāue ʻaenī kua ke tuʻu pou ai. ʻO feia ki ʻou tuʻuga ʻaenī gāue, ʻe fakafetaʻi mo fakamālō ki te ʻaluʻaga pea mo te kātaki. Pea mo te faigaʻi aipe ke vaevae ia meʻa ʻe tou vaevae ʻi te loto fale nei ki te kāiga feala ke haga mai ʻi te afiafi. ʻIo, mālō ia Telema pea mo te fakaʻapaʻapa. Telema, neʻe feafeaʻi leva ia te ʻaluʻaga pea mo te faʻahiga fai e koutou te ʻu fakatuʻutuʻu ʻi te palokia ʻaenī ʻo koutou ko Hihifo, ki te fakatalitali ʻo te tau fagona mai ʻo te fagona Sagato Petelo, ʻaenī ʻe tau fenua mai kia tatou ʻi te ʻaho 2 ʻo Maio? ʻI te ʻaluʻaga pea mo te ʻu fakatuʻutuʻu neʻe feala ke fakahoko e te komite pastoral ʻaenī, komite ʻe tokoni kia Patele Suni, ko te pule palokia tauhi laumālie ʻo tomatou palokia. Neʻe faigaʻi ke fakamaopoopo ia natou ʻe takitaki ʻi te ʻu kautahi, ke faʻufaʻu fakatahi pe koteā he faʻahiga manatu naʻa ʻi ai he koga ʻe tōtō. Pea koia neʻe fai ai te ʻu felogoi ʻo feala ke tuʻa lua ia te pāuʻi ʻo natou ʻe takitaki, ke agaʻofa ke natou kau ki te fakatuʻutuʻu ʻo te ʻaumai ʻo te lelikui ʻo Sagato Petelo Sanele. Pea lava ai leva ʻi te fakatuʻutuʻu ʻaenī ke fai he fakatuʻutuʻu, he polokalama ke faigaʻi ke ʻave ia Petelo Sanele ia kolo takitahi ʻo te palokia ʻo matou. Pea ko te polokalama ʻaia neʻe fakatuʻutuʻu ke taki ʻaho 2 ia te kolo. Ia. Ke moe Sagato Petelo Sanele, pea maopoopo ia te kolo ʻaia pea mo te palokia, he ʻe ʻi ai te misa ʻi te afiafi ʻi te hola 5, ʻe fakahoko ia te toʻotoʻoga ʻo te misa, ʻe maopoopo ki ai ia te kāiga lotu ʻo te palokia ʻo Hihifo, ʻo misa ʻi ai, pea hili te ʻuluaki ʻaho pea natou fai ai leva ia te tautaulakaga. Fakahoahoa ia te ʻu kautahi, fakahoahoa mo te ʻu kiʻi famili ʻe feala ke natou ʻōmai ʻo fakaʻaoga te faigamālie ʻaia ki te toe liliu mai ʻa Sagato Petelo Sanele, ʻo tuku ki ai ia te ʻu tagi pea mo te ʻu fakaʻamuʻamu ʻe nonofo pea mo natou takitokotahi. ʻIo. Kae mahino Telema, ʻi te Monite ʻaenī ʻe tau mai ai te folau ʻa Sagato Petelo Sanele ki te malaʻe vakalele ʻaenī ʻo Hihifo, neʻe ko koutou foki ʻaenī ʻo te palokia ʻo Hihifo neʻe koutou fai ia te fakatalitali. ʻE feala la ke ke tuku mai pe hina kiʻi kupu e tahi ʻo ʻuhiga pea mo te ʻaho ʻaia? Ko te ʻaho ʻaia neʻe fakatalitali ai neʻe ko te Mōnite, ko te ʻaho 2 ʻaia ʻo Maio, neʻe tau mai ai ia te fagona ʻo Sagato Petelo Sanele mo te ʻAfio ʻa Moseniolo, pea neʻe fakatalitali e te palokia. Ko te faʻahiga fakatalitali neʻe hagē pē ko te aga māhani ʻi totatou maʻuli fakafenua, neʻe teuteuʻi ia te fagona ʻo Sagato Petelo Sanele e nātou ko te haʻi fafine fakapotopoto ʻo te kolo ʻo Malaʻe. He neʻe kua vahevahe pē ʻi te palokia ia nātou ke tokaga ki tona fakatalitali, pea mo nātou ke tokaga ki te feʻāveʻaki ʻo Sagato Petelo Sanele, pea mo te ʻu kau hiva, ke fakatahitahi pē taki tokolua, tokotolu, fakalogo pē ki te ʻāteaina, ke natou hiva fakatalitali ia te fagona ʻo Patele Petelo Sanele, ʻo Sagato Petelo Sanele. Io. Mālō ia Telema, kua mahino ia te ʻaluʻaga pea mo te fakatuʻutuʻu ʻaenī neʻe koutou fai ki te ʻaho ʻaenī ʻe tau mai ai, pea mahino pē ki te kāiga fuli ʻo ʻUvea nei pea mo Futuna, neʻe fai ia tona kava tali fagona ʻi Sagato Soane, pea ka hiki atu leva ki te ʻēkelesia fakapalokia ʻaenī ʻo koutou ʻi Vaitupu. Neʻe kamata leva ʻi te afiafi ʻaia ia te toʻotoʻoga ia te misa ʻavahi ʻo te kaku atu ʻa Patele Petelo Sanele, neʻe feafeaʻi leva ia te fakatuʻutuʻu? ʻE mahino ʻe tau tuku mai neʻe pō lua ia te hūfaga ʻi te ʻu ʻatu kolo ʻaenī ʻo Hihifo, kae neʻe ko te kolo fea neʻe kamata ʻave ki ai ia te hūfaga ʻi te afiafi ʻaia? ʻI te hili ʻo te toʻotoʻoga fakafenua mo tali fagona ki te fagona ʻo Sagato Petelo Sanele, neʻe liufaki ai leva ia te lelikuia ʻo Sagato Petelo Sanele ki te palokia ʻo Hihifo, ki te ʻēkelesia ʻo Sagato Petelo mo Sagato Paulo. Io. Neʻe hoko ai leva ia te tautaulakaga ʻa nātou te ʻu kautahi ʻo feiā ai pē ki te kāiga lotu neʻe ʻāteaina ʻi te ʻaho ʻaia. Te kaku ki te hola 5, pea fakahoko ai leva te toʻotoʻoga ʻo te misa e te ʻAfio ʻa Moseniolo mo te ʻu pelepitelo katoa neʻe feala ke kaku age ki ai. ʻO fakahoko ia te toʻotoʻoga ʻo te misa, pea hili ia te toʻotoʻoga ʻo te misa, pea ʻave leva ia Sagato Petelo Sanele e Utumaka pea mo tana hahaʻi ʻo fai fagona ki te kolo Vailala, ki te kapela ʻo Soane Patita. Patita. Io. ʻO kamata mai ai leva ia te fakatuʻutuʻu ʻaenī neʻe ke vaevae mai, neʻe pō lua ia Sagato Petelo Sanele ʻi te ʻatu kolo fuli ʻaenī ʻo Hihifo. Neʻe ko te vaevae e te pastoral ʻo mulimuli ki te faiga ke tōtonu tāfito ki te ʻu faleako, neʻe kamata ʻi Vailala ʻi te Mōnite afiafi ʻo moe ai Petelo Sanele, pea ʻaho kātoa ʻi te Feliatolu, pea moe ai Petelo Sanele, pea ʻaho kātoa ʻi te Feliafā. Pea hili te misa afiafi ʻi te hola 5, neʻe mavae leva te fagona ʻo Sagato Petelo Sanele, neʻe ʻave leva e Utumaka pea mo tana hahaʻi, pea mo te kāiga ʻo te ʻu kolo ʻaia neʻe feala ke natou kau ʻi te toʻotoʻoga ʻo te misa, ʻo fai fagona pea mo Sagato Petelo Sanele, ʻo tuku ki Tufuʻone kia Sagata Telesia Sesu Tamasiʻi. Io. Pea hoki hoko mai ai leva tona fagona pea mo te ʻu ʻatu kolo ʻaē neʻe hoa atu ki ai. ʻO fai feiā ai pē, neʻe ko Tufuʻone ko tonatou ʻaho kātoa pē e tahi. ʻI tona tupuʻaga ʻaē, neʻe faigaʻi mo mulimuli ki te kaugamālie ʻo te kolo. Ke tau mai ki Malaʻe, ke tau mai Felianima afiafi ki Malaʻe, ʻo ʻaho kātoa ʻi te Feliaono, pea pō te Feliaono ʻo Moeaki, pea fakahoko te misa ʻi te hola 5 vaelua uhu, pea tāpuaki leva ʻi te hola 2, ke feala ai te fai fagona ʻa Sagato Petelo Sanele ki Lano ki te ʻu fānau ʻaē ʻi Lano pea mo Sofala. Sofala. Pea hoki hoko mai ai ki te ʻu kolo ʻaenī neʻe hoko atu ki ai. Pea ʻosi ia Lano, hili te misa ʻaē ʻi Lano, neʻe fai te hola 8, pea hiki e te ʻu fānau ʻa Lano mo Sofala ʻo fai fagona Sagato Petelo Sanele ʻo ʻave lalo ki te kolo ʻo Alele ki te Mafu Tapu ʻOfa ʻo Sesu. Io. Telema, ʻe mahino ʻi te ʻu ʻaho ʻaia neʻe koutou fakatuʻutuʻu koutou ʻaenī komitē pastoral ia te ʻu ʻaho ke nofo ai ia Sagato Petelo Sanele ʻi te ʻatu kolo, neʻe feala pē he temi ke koutou muliʻi ai mo koutou sioʻi ai pe neʻe feafeaʻi ia te ʻaluʻaga pea mo te faʻahiga tauhi e te kolo ia te kiʻi temi ʻaia neʻe natou fakatahi ai mo te hūfaga? ʻI te ʻaluʻaga pea mo te, ʻe tuku pē kau tuku atu taku ia manatu mo te meʻa neʻe au muli ki ai he neʻe au muliʻi fakamalotoloto ʻaupitō. ʻI te koga neʻe au tokagaʻi mai Vailala ʻo kaku mai ki tona tuku mai ki tomatou ʻapi ki Alele, ʻo ʻave ai ki Vaitupu, ʻe kita logoʻi ia te fakaʻapaʻapa ʻo te hahaʻi. Neʻe mole ke toe logo ki te logoaʻa māhani ʻi te temi ʻaē ʻe tuku ai ia te lelikuia ʻo Sagato Petelo Sanele. Pea neʻe natou fakaʻapaʻapa, pea neʻe natou faikole, pea neʻe natou olo faikole fakatahi, pea neʻe natou hiva ia te ʻu kātiko ʻo Sagato Petelo Sanele. Ko te meʻa neʻe ke logoʻi, ʻe ʻi ai ia te kalasia kehe neʻe feala ke nofo pea mo te hahaʻi, neʻe kua maʻu e te hahaʻi ia te fakaʻapaʻapa pea mo te fakalogologo. Koia ʻaē ko te koga ʻaia ʻe au talanoa ki ai ia au tokotahi ʻi te meʻa neʻe au tokagaʻi ki te maʻuli faikole ʻo te hahaʻi. ʻE logo ai lā ia nātou ʻe mole feala ke kaku mai, ʻuhi pē ko te taʻi mahaki, pea ʻi ai ni faigataʻaʻia, kae au ʻamanaki ko nātou neʻe faikole ʻi te ʻu ʻaho ʻaia neʻe faikole pē ma mātou fulifuli. Io. Pea ʻi te hagē lā ko te kua kaku ʻa Sagato Petelo Sanele, hagē lā ko tau tuku mai ki te ʻēkelesia ʻaenī ʻo te Mafu Taputapu, ko te ʻu ʻatu kapela pe te ʻatu kolo, neʻe ʻi ai he ʻu kiʻi fakatuʻutuʻu ʻa te ʻatu kolo pē mo fakamaʻuhiga kehe ia te fagona ʻaia ʻo Sagato Petelo Sanele ʻo pe ʻe fakahaʻele ʻi te ʻu ʻatu loto fale ʻo nātou ko te kau vaivai, neʻe feafeaʻi Telema? ʻE tana kaku ko te ʻu fakaʻamu foki ʻaia. Kae ki te ʻaluʻaga pea mo te ʻu fakaʻamuʻamu neʻe nofo ai ia te ʻu kolo, ko te tauhi mo te ʻalaʻala ia Sagato Petelo Sanele. He ko te tui, ʻe nofo ia Sagato Petelo Sanele ʻi te loto kapela, kae ko tona laumālie ʻo Sagato Petelo Sanele, ʻe tou ʻiloʻi fakapapau ko te māʻoniʻoni ia. Neʻe feala ʻaki tatatou faikole mo tatatou kole ki ai, ke ʻofa ifo ki te maʻuli ʻo te hahaʻi, maʻuli ʻo te kolo, ki te ʻulufenua, ke maʻuli ia meʻa fua pē ʻe kumi ai e te tagata ia tona maʻuli fakasino. Pea mahino ʻi te tui ʻaē ki te manavaʻofa ʻo te ʻAtua, neʻe ko Sagato Petelo Sanele neʻe na hūfaki ia te kolo takitahi, ke natou maʻu ia he manūʻia, ʻo tana ʻevaʻeva mai ki te palokia ʻo matou. Ia, ko ʻaenī ʻe ke pelesitā ki te ʻu ʻatu kautahi fakalotu ʻo te palokia Telema, ko he koga foki ʻe maʻuhiga, feala pē ke tou ui ʻe toe tamai atu kia koe ia te ʻatu kautahi. Neʻe koteā ia he fakaʻamu kehe neʻe feala ke ke nofo mo ia, ʻo ʻuhiga pē pea mo te tau fagona mai ʻa Sagato Petelo, ki te toe fakamālohiʻi kehe ʻo te ʻu maʻuli fakakautahi, tāfito ia te ʻu kautahi fakalotu? Ko te fakaʻamu ʻaē neʻe feala ke au nofo ai pea neʻe au fiafia ʻi taku ʻiloʻi mo taku logo ʻe kaku mai Sagato Petelo Sanele. Ko te fakaʻamu neʻe au nofo ai ke ʻi ai he tahi mālama kehekehe age ʻi taku tui ʻaē ki te maʻuli faikole ʻa te hahaʻi, ʻe toe haʻu anai Petelo Sanele ʻo toe ʻaumai ia he tahi faʻahiga mālama pea mo he mālohi ki te tagata takitokotahi, tāfito ki te maʻuli fakakautahi, pe ki he faʻahiga maʻuli pe ki te maʻuli faikole, ki te maʻuli faifaitahi, ki te faʻifaʻitakiʻaga ʻaē ʻe tou tagi tuʻumaʻu pea tou mamata ki ai pea tou fakalogo ia tona fakamatala, ia tana agavaivai mo tana loto fakamolemole. Ko ʻena ia te ʻu fakaʻamu neʻe au nofo ai ke fakaʻaoga e te ʻu kautahi ia te fakalaka mai ʻa Sagato Petelo Sanele, neʻe hagē ia Sagato Petelo Sanele neʻe toe liliu mai ʻo ui mai, ʻo kalaga mai ki te kāiga ʻo ʻUvea: Kotou faikole, kotou faikole ke kotou manūʻia. ʻAki ia tau maʻuli faikole ʻaia pea mo tau tui mo tau falala kia Sagato Petelo Sanele. Telema, mole puli kia koe, neʻe ʻi ai te kiʻi kupu taki neʻe feala ke maʻuliʻi ʻaki Sagato Petelo talu mai tana kei ako ʻo aʻu mai mo te temi neʻe aʻu mai ai ki heni: ʻOfa kia Malia pea faigaʻi ke ʻofainaʻi ia Malia. Koteā hau taʻofi ki ai, Telema? Ko te kakano ʻo te palalau ʻaia ʻa Sagato Petelo Sanele, neʻe tou ʻiloʻi fuli pē neʻe mole na palalauʻi mai. Ko te ʻaē ʻe au talanoa ai ki te fakaʻofaʻofa, he neʻe ko te lavea ʻaia ʻi tona nima neʻe na tohi ai te meʻa ʻaia. ʻI te lavea ʻaia ʻi tona faleako neʻe na tohi ai: ʻOfa kia Malia pea kotou faigaʻi ke ʻofainaʻi ia Malia. Koteā ia te ʻuhiga ʻo te palalau ʻa Sagato Petelo Sanele? Ke tou fai he meʻa ke ʻofainaʻi ia Malia, ke tou maʻuli fakatahi, ke tou maʻuli faifaitahi, ke tou maʻuli fakamolemoleʻaki. Kapau ʻe puli ia te fakamolemole, kapau ʻe puli ia tau nofo ʻaē ke tuhi pē tou nima ki ʻaē, ke valoki pē ʻaē, ko te lahi ʻaia ʻo te agahala, ko te agahala ʻaia. Koia ʻaē ʻe tonu ai ke tou ʻiloʻi fakapapau ko te tokotahi pē hoki neʻe fakamaʻuʻi kita ʻi mālama nei. Petelo Sanele ʻe talanoa ki te faʻē ʻa te ʻAtua, kia Malia, ʻaē neʻe tāpiki ki ai ia Petelo Sanele, ʻaē ʻe tupu ai tana kaku mai kia tatou, ʻaē neʻe tupu ai tatatou maʻuli fēneiʻi, ʻaē ʻe tupu ai tatatou popoto ʻi te ako, ʻaē ʻe tupu ai tatatou ʻiloʻi te ʻAtua. Ko te palalau la ʻaia neʻe na tohi ki tona nima: ʻOfa ia Malia, pea kotou fai he meʻa ke ʻofainaʻi ia Malia. He neʻe na ʻiloʻi ko Malia ʻe fai hūfaki mai kia tatou, pea ko tatou ʻe tonu ke tou ʻofa ʻaki te ā? Ke tou maʻuliʻi ia te tokalelei, ke tou maʻuliʻi ia te faikole, ke tou maʻu ia te māʻoniʻoni pea mo te manūʻia ʻa te ʻAtua. ʻAenī te ʻu kalasia neʻe haʻu pea mo Sagato Petelo Sanele. Vāhaʻa lua ia te nofo ʻo te fagona ʻo Sagato Petelo Sanele ʻi te palokia ʻaenī ʻo Hihifo, Telema. Tō tonu mai tona fagona pea mo te māhina ʻaenī ʻo Malia. ʻE hagē ʻi te temi ʻaenī māhani foki ka ʻaho Malia, pea ʻe fata ia Malia ʻi te ʻatu kolo, ʻo hagē pē ko te feʻāveʻaki ʻo Sagato Petelo Sanele. Neʻe ʻi ai hakotou fakatuʻutuʻu kehe ʻaē ke kotou kamata pē muʻa ia te feʻāveʻaki ʻo te fagona ʻo Sagato Petelo Sanele ʻāteaina ʻi te ʻatu kolo, pea hoki muli mai leva ia te faʻē ʻaenī ko Malia? Ko te fakatuʻutuʻu ʻaenī neʻe kua fai, ʻaenī la kua tou sītuʻa, kua sītuʻa leva tomatou palokia mai ʻanāfi, neʻe fai fagona ʻo tuku mai ia Sagato Petelo Sanele ki Fugaʻuvea. Kae neʻe kua fai te fakatuʻutuʻu ʻe kamata la ʻi te ʻaho nei, ʻe ʻave leva ia te fakatātā ʻo Malia, ʻe fata anai ia te fakatātā ʻo Malia e te kolo ʻo Alele ʻo tuku ki tana kiʻi tama ki Mafutapu. Pea hili ʻo tuku anai ʻi ʻaho ʻaenī, ʻi te ʻaho nei mo ʻapogipogi, pea ko te Feliafā, ʻe hili anai te tapuaki, pea matou hiki leva ʻo ʻave ki te kolo ʻo Malaʻe. Ko te fakatuʻutuʻu ʻaia he tou faiga mālie pē, ko te vaelua pē ʻo te māhina, ʻo ʻave anai ʻo feʻaveʻaveʻaki ʻi te ʻu kolo ia te fakatātā ʻo Malia. Io. Ko ʻeni foki Telema, ko te taʻu ʻaenī ʻe fakamanatu ai taʻu te 81 ʻa te fakasagato foki ʻo te sagato ʻaenī, pea mahino tana tau fagona mai ʻaenī ko tana hoki aʻu mai ʻaenī ki ʻUvea nei, hili ʻo taʻu 40 ʻo te ʻaumai tona ʻu lelikuia. Koteā ia hau sio ʻa koe ki te ʻaluʻaga pea mo te maʻuli faikole ʻa te kāiga lotu, talu mai te ʻaho neʻe tau atu ai ki Hihifo, pea mo te ʻaho neʻe mavae mai ai leva ki te palokia ʻaenī ʻo Muʻa, tanatou faʻahiga tauhi ʻa Sagato Petelo Sanele ʻi te ʻu kiʻi hola, pe ko te ʻu kiʻi minuta neʻe feala ke natou fakatahi ai? Ko te meʻa neʻe au tokagaʻi ʻi te ʻaluʻaga pea mo te tauhi ʻa te hahaʻi ki te kei tuku ʻo te lelikuia ʻo Sagato Petelo Sanele ʻi tomatou ia palokia, neʻe natou lafilafi tuʻumaʻu pē ia Sagato Petelo Sanele. Koteā ʻaē ʻe au talanoa ki ai, neʻe natou lafilafi tuʻumaʻu? Neʻe natou, neʻe hage kia natou kua toe fia hoko tonatou maʻuli faikole, neʻe natou logoʻi tonatou malohi, ʻe natou logoʻi tonatou fia faikole. ʻAeni neʻe hoko ʻanafi ʻi te ʻaluʻaga pea mo tamatou mavae mai mo te relikuia ʻo Sagato Petelo Sanele ʻo tuku mai ki Fogaʻuvea, ki palokia Muʻa, neʻe kaugamalie ʻaupito ia te mafuta ʻa te kaiga lotu ʻo te palokia ʻo Sagato Petelo mo Paulo, ʻo kauga fagona mai mo Sagato Petelo Sanele. ʻE ke logo ʻi hitemi ki te fetagihi, pea ke ui pe kotea pe ia he tahi neʻe hoko, kailoa. ʻE tagi te hahaʻi, ʻe tagi ia te ʻu finematuʻa mo te kaiga lotu ʻi tonatou ʻofa, ʻi tanatou logoʻi natou ia te manavaʻofa pea mo te agalelei ʻae ʻo te sagato. Pea ko te fakaʻamu foki la ʻaia ke hoko atu ai ia te maʻuli faikole ʻaeni kua hoko ai ʻi te palokia, te fefataʻaki ʻo Malia ʻi te ʻu kolo takitahi. He hage ʻe fia ui mai, tou fata la ia Malia, he kua haʻu Sagato Petelo Sanele, he neʻe ʻi tana ʻofa ʻae kia Malia ʻae neʻe tupu ai tana haʻu ki ʻo tatou. Te maʻuli fakamolemole, maʻuli fetokoniʻaki ʻaeni neʻe ke tuku mai ananai, Telema, tau mai ia pea mo te fagona ʻaeni ʻo Sagato Petelo Sanele ʻi te mahina tonu ʻaeni ʻo Malia. ʻE ʻi ai hau sio pe ko hau taʻofi ki te koga ʻaia, tafito ʻi te temi ʻaeni ʻe faigataʻa ʻaupito ia te maʻuli ʻo tatou ʻi ʻUvea nei, tatou maʻuli fakafenua? Ko te talanoa ʻaeni ka ta talanoa ki ai, ʻe au fakaʻamu ʻi te loto lelei pea mo te fakakaukau ʻae maʻa pea mo lelei ke tou liliu kia Sagato Paulo. Kapau ko te malama ʻae neʻe fakamalama ʻaki ia Sagato Paulo ʻae ʻe te Laumālie Maʻoniʻoni, au ʻamanaki ko te malama ʻaia neʻe haʻu pea mo Petelo Sanele. He ko te malama ʻae neʻe haʻu mo Petelo Sanele ʻae neʻe tou logo ai pea neʻe tou talanoa ai ki te talanoa ʻa te kau teolosia, kua toe mu te laʻā ʻi Futuna. Pea ko te malama la ʻaia neʻe ʻaumai Sagato Petelo Sanele, neʻe ʻaumai ki ʻUvea nei. Kua toe liliu mai ʻaumai ki ʻUvea nei. Kotea te ʻuhiga taku palalau? Ko te malama ʻaia ʻe tonu ke liliu Sagato Petelo Sanele, kua toʻo e natou ʻae taki ʻi te fenua, mo natou ʻae tuku ki ai te falala ki te taki, ia meʻa ʻae ʻe ina uʻufi ia tanatou sio, kaʻe maʻa te fakakaukau, kaʻe feala ke tou liliu la ʻo tahi. He ko te faikole ʻaia ʻa tatou ʻi te ʻaho nei, kapau mole tou maʻuliʻi, kaʻe tou palalau pe ʻo te tou gutu, pea tou olo atu ki hē ʻo ʻita pe kotea ʻae neʻe fai e te meʻa ʻae, kotea te meʻa ka hoko? Mole feala ke fai he meʻa feia. ʻE tonu ke tou maʻuliʻi ia te tokalelei, ʻe tonu ke tou vaevae ia te tokalelei, ʻe tonu ke tou popoto ʻi te nonofo ki lalo ʻo palalau fakatokatoka. Kaʻe ki te pakalaga ʻe mole maʻu ai he meʻa lelei. Fakatokatoka pea tou fiafia. Kole kia Sagato Petelo Sanele. He ko te malama ʻae neʻe haʻu mo Petelo Sanele, ko te manuʻia ʻaia. Ko te Laumālie Maʻoniʻoni ʻae neʻe haʻu mo Petelo Sanele ʻo toe ʻaumai kia tatou. Telema, ko ʻeni kua ke tuku mai ia te ʻaluʻaga pea mo tau ia sio ʻuhiga pea mo te faʻahi ʻaia ki te fakaʻamu foki ki te tau fagona mai ʻa Sagato Petelo Sanele ke hoko foki la mo ka liliu ʻi te ʻaho ʻae kua fakatuʻutuʻu ʻe toe liliu ai ki Futuna. ʻI te lau pe foki tatou ʻi te ʻaho fuli ko te ʻu fanau tupulaga ko natou ʻae ka natou hoko atu ia te ʻapogipogi ʻo tatou. Sagato Petelo Sanele, Telema, neʻe ina tuku tona kiʻi famili mo tona fenua kaʻe folau mai ʻi te vaha ʻo aʻu mai te evaselio ki ʻUvea nei. Kotea ia te ʻaluʻaga pea mo tau sio ʻi te temi ʻaeni ʻe kua kauga tamaki ai ia te kau gaue ʻaeni ʻo te ʻekelesia, tafito ia vokasio ʻaeni ʻo te maʻuli fakapelepitelo ʻo feia pe ki te maʻuli ʻo te ʻu taupoʻou? Naʻa ʻi ai pe he koga pe ko hau sio ʻi tou ʻuhiga ʻae ʻe ke taki ki te maʻuli fakalotu tokoni kia patele ʻi te palokia ʻaeni ʻo Hihifo? Au ʻamanaki ko te fakaʻamu ʻaia ʻe nofo pea mo te tamai pea mo te faʻe ʻo te fenua ʻaeni. Ke ʻi ai he ʻu fanau, ʻe ʻi ai he ʻu vokasio fakalotu, fakamamahi. Ko te fehuʻi ʻae ʻe tonu ke fehuʻi, ʻe au fehuʻi au ki te tamai pea mo te faʻe. ʻE au tuku noa ia te ʻu fanau tupulaga. Kapau mole kita fakafaikoleʻi ta kita fanau, kapau mole mahino te fanau ki te faikole, kaʻe tuku pe ke maʻuli faifaitaliha. Ko te fanau ʻae maʻuli faikole, mo te famili ʻae maʻuli faikole, he ʻe tonu ia te leʻo ʻo te ʻAtua ke logoʻi e te fanau tona pauʻi e te ʻAtua. He ko te ʻuhi ʻe pauʻi pe natou ia ʻi te ʻaho fuli. Kaʻe kotea ʻae ʻe pupunu ai natou taliga mo natou mata ki te ʻu meʻa feia, ʻaki ia meʻa ʻaeni ʻe fakaleluʻaki a tatou fanau, kaʻe tou tuku pe foki tatou ke faifaitaliha. Mole ko he vavalo ia. Ko te fia tokoni ki he koga ʻe tou fakaʻamuʻamu ki ai. ʻE tonu ke tou fakaʻamuʻamu ki he meʻa pea tou gaueʻi. ʻE tonu ke tou palalau ki he meʻa pea tou fai. ʻE tonu ke tou fai pea faigaʻi tona gaueʻi. Ke tou felogoi ki te ʻu koga feia. Ko te fai hufaki, ko te maʻua ke fai hufaki. He hage ko te meʻa neʻe ui e Sagato Soane Chrysostome, te kau poto, te kau toketā ʻo te ʻekelesia, kotea neʻe ina ui? Neʻe ina ui feia, mole feala ke fakafisi mai te ʻAliki kia kita. Mole feala ke ina fakafisi mai tana ʻu meʻa lelei ke ina ʻaumai kia kita. Ko ia ʻae ʻe tupu ai, ʻe tonu ke tou faikole, ʻe ina ʻave la tatou ki te manavaʻofa ʻo te ʻAtua, ke tou faʻa gaue ʻi te faikole, ke tou faikole. Ke tou faikole tuʻumaʻu. Pe kapau fai atu la Telema ʻe mole feʻauga ia te ʻaluʻaga pea mo te tokoni ʻa te tamai mo te faʻe, kaʻe ko koutou la ʻaeni ʻe koutou takitaki te ʻu kautahi fakalotu. ʻE ʻi ai pe hina ʻa koutou gaue, koutou fia fakahoko tafito ki te faigaʻi foki ke maʻu he ʻu vokasio, heʻe kua ʻaumai foki la ia te ʻu pelepitelo mai te ʻu motu ʻala, he kua masiva ia ʻi ʻotatou ʻu kiʻi motu pea mo pelepitelo foki ki te hoko atu ʻo te ʻu gaue tapu ʻi ʻotatou ʻu kiʻi motu. Mole talanoa ki te ʻaumai ʻo te ʻu pelepitelo mai te ʻu motu ʻala. He ko te maʻua he tou sio ki te masiva ʻae mo te gaue ʻa natou ʻe tonu ke ʻaoga mai, ʻe ʻaoga kia tatou ʻaeni ko te ʻu fanau ʻo te ʻUvea nei pea mo Futuna. Ko te koga ia ʻe au fia nofo tuʻumaʻu ai ki tau fehuʻi Soana, ʻuhiga la mo te ʻu kautahi ke fai he faʻahiga. Io, tou maʻuli faikole ʻo hufakiʻi. Kaʻe kia au ia Soana, au ia tuʻu fakahagatonu au kia koe ʻi te afiafi nei. Ko te tamai mo te faʻe, mole ko te hoki lahi te tama ʻo alu ʻi te ala, kua ina ʻiloʻi te meʻa ʻe tonu ke ina fai, kailoa. Ko tana kei veliveli, ʻae ʻe tonu ke ala ki ai pea ina ʻiloʻi te meʻa neʻe fakahinohino ki ai. Mole ko te hoki kua sio kua alu te tama ʻi te foʻi pele, kua ina fai suluka, kaʻe tonu. Io, ʻe ʻi ai ia te maʻua ʻo te maʻuli fakafenua, ʻe ʻi ai te maʻua ʻo te lotu ke tokoni mai. Kaʻe ko te ʻuluaki maʻua pe ia, ko te tamai pea mo te faʻe. Kapau ia ʻe tuku ia e te tamai mo te faʻe ke alu te fanau ʻo faifaitaliha, pea ko ʻile fakoe ke ta tokoni atu. ʻE ui laki mai pe te fanau, ko e taku faʻe mo taku matuʻa mole fakatonu naua ia au, kaʻe ke haʻu koe ia koe, kaʻe ke haʻu palalau mai kia au. Ko ʻena ia te ʻu palalau ʻe mole tuha mo feʻauga, kaʻe tonu ke tou palalau ki tona moʻoni. Ko te tamai pea mo te faʻe ke kamata mai ai. Pea haʻu ai leva ia, pea talanoa leva, he ʻavatu leva te patele tana tokoni, ʻavatu ki te agaʻifenua tana tokoni, haʻu ki te ʻu kautahi, felaveʻi atu. Malo tau kataki, ko te ʻu koga ʻaena, kataki. He tonu ke ke muli ki tau fakalogo lelei ki tau tamai mo tau faʻe. Ko tatatou maʻua la ʻaia Soana, pea hoki tou ui ai leva tou pikipiki la ka tou tokoni ki te fanau ʻaeni. Telema, ko ʻeni te ʻaho tapu ʻaeni kua hili neʻe kua koutou ʻomai ai leva ia koe pea mo natou fuli pe ʻo te kaiga lotu ʻo te palokia ʻo Hihifo ʻo tuku mai leva ia Sagato Petelo ki te palokia ʻaeni ʻo Muʻa. Kaʻe neʻe vahaʻa lua maʻuhiga foki ʻaeni neʻe fakatahi ai mo koutou. Kotea ia te ʻaluʻaga pea mo te faʻahiga taʻofi leva ʻa koe, ko koutou ʻaeni ʻo te komite pastoral ʻo te palokia ʻo Hihifo, fakatahi pea mo te pule palokia mo te kaiga lotu pe, ki te ʻu kiʻi vahaʻa ʻe lua neʻe nofo ai mo koutou pea mo te temi ʻaeni kua mavae mai ai. Neʻe ʻi ai pe he ʻu fakaʻamuʻamu neʻe koutou sio ʻe feala ke fakahoko, pe ʻe feala ke toe faigaʻi pe, pe ʻe mole feala ke toe kaku mai tona fagona ʻi te ʻu taʻu pe ko te ʻu mahina pe ko te ʻu taʻu ka haʻu? ʻE au ʻamanaki au ʻi tana fakalaka mai ʻi te palokia ʻo Sagato Petelo mo Sagato Paulo, ʻo toe tokoni foki ki te ʻu maʻoniʻoni ʻaia ki tana fai hufaki mo te fai hufaki ʻa Petelo Sanele, ʻe ʻi ai te ʻu fakaʻamu ia ki tona hoko atu. Kaʻe fakalogo pe ki te alu ʻo te temi. Kaʻe ko te fakaʻamu ʻae ʻe au ʻiloʻi fakapapau, neʻe te liliu ʻaia ʻa te kaiga ki tomatou palokia ʻi te ʻosi tuku mai ʻo Sagato Petelo Sanele, ʻe ke fakalaka, ʻe ke logo pe ki te palalau ki te fakaʻofaʻofa ʻo Sagato Petelo Sanele. ʻE ke logo pe ki te ui feia, kua alu leva Sagato Petelo Sanele. Ko te palalau, ʻe palalauʻi tuʻumaʻu. Ko tona ʻuhiga, neʻe logoʻi e te hahaʻi, neʻe natou logoʻi te fai hufaki Sagato Petelo Sanele, he neʻe mole fakalaka noa feia pe Sagato Petelo Sanele. Neʻe fakalaka ke tou ʻavage ki ai tatatou kole, pea ina fakahoko ki te Tamai. He ko ia ʻae, ko te ʻapositolo ko ia ko te tauhi ʻovi agalelei, ʻaeni ʻe tupu ai totatou manuʻia. Hage pe ko tau ui mai, ʻe neʻe ʻi ai te kalasia kehe ia neʻe feala ke tō pea mo koutou ʻaeni te kaiga lotu ʻo Hihifo ʻi te ʻu kiʻi vahaʻa pe ʻaia ʻe lua neʻe fakatahi ai mo koutou. Neʻe ʻi ai te kalasia maʻuhiga ia. Neʻe logoʻi ia, pe kaugatāmaki, pe neʻe ʻa, ko natou ʻae neʻe toʻotoʻo, neʻe mahaki, tafito te mahaki ʻaeni, kaʻe neʻe au logoʻi neʻe matou pikipiki fakatahi pe, ia natou neʻe kaku ki te toʻotoʻoga, mo natou neʻe nofo neʻe mahaki, pe ko natou neʻe maʻu gaue, kaʻe neʻe mahino kia au, neʻe pikipiki fakatahi pe ʻi te palokia ʻo Sagato Petelo mo Paulo ʻo fai hufaki mo kole kia Petelo Sanele ke ina manatuʻi mai ʻi tomatou palokia. Te ʻu falala ʻaia pea mo te ʻu kalasia ʻaia ʻe toe tatau ai pe Telema pea mo te vahaʻa leva ʻaeni ka kamata ai takotou feʻaveʻaki ia te fakatātā ʻo te faʻe ko Malia ʻi takotou ʻu ʻatu kolo? ʻE tonu leva ke toe ʻi ai ia tona ʻu faʻahiga koga, ʻe tonu ke ʻi te faʻahiga fai hufaki, ki te fakamalo kia Malia, ke ina fakamalohiʻi mo tana tuku mai ia Sagato Petelo Sanele, ke tapiki kia Malia, he ko Malia, tou ʻiloʻilo lelei pe, ko Malia, ko te ʻuluaki ʻapositolo, tisipulo ʻaia, ko Malia. Pea ko Malia, ʻae neʻe falala kia Sagato Petelo Sanele, neʻe ina loto ke ʻofaina ia Malia, pea ʻe au ʻamanaki au, ʻe toe kehe age pe ʻanai, hatatou fai hufaki, mo kole, kole tuʻumaʻu pe kia Malia, ia meʻa neʻe tou kole kia Sagato Petelo Sanele, ke ina manatuʻi mai ia totatou maʻuli feneʻi. Io. Telema, ia minuta ʻaeni ʻe siʻi kei toe, ʻe au tuku atu leva kia koe, ke ke tuku mai la ia te ʻaluʻaga pea mo te lea tuku, te ʻaluʻaga pea mo te kiʻi temi palalau ʻo taua, ʻo ʻuhiga pe pea mo te fagona ʻo Sagato Petelo Sanele neʻe nofo pea mo koutou ʻi te ʻu vahaʻa ʻaeni kua hili atu. Malo. Ko te ʻu fakaʻamuʻamu, mole au ʻamanaki au ia he tahi ʻu faʻahiga fakaʻamuʻamu. Ko te ʻu fakaʻamuʻamu fuli ʻe tonu ke tō atu ʻi toku potu ʻi te afiafi nei. Ko te ʻu fakaʻamuʻamu lelei fuli ki te maʻuli manuʻia. Ke manuʻia ia te tiosesi ʻo ʻUvea pea mo Futuna. Pea ke mālamagia ia te ʻu fakakaukau ʻo natou ʻe takiʻi totatou fenua. Mai te fakafenua, mo natou ʻaē ʻi te ʻu tuʻulaga ʻe feala ke natou tokoni, feiā pē ki te taki ia te lotu. Ke maʻu he felogoi, pea ko he felogoi ke moʻoni, pea mo lelei. Kae tou ʻāteaina lā mai totatou haʻisia ʻaē tatatou ʻu fakakaukau, hau ʻamanaki, ka vaelua he nofo, ʻe ko te agahala ʻe nofo ʻi loto mālie. Koia ʻe tonu ai ke tou fetokoniʻaki, ka tou faigaʻi lā ke tou nofo mo fakaʻaoga ia te folau mai Sagato Petelo Sanele, ia te ʻu kalasia ʻaenī kua tou maʻu, he kua tou manuʻia. Pea fakatahi pea mo te māhina ʻaenī ʻo Malia ʻa totatou faʻē, ʻaenā ko he faigamālie ʻaia ke tou fakaʻaoga. Io. ʻE au fakamālō lahi atu Telema Tuʻipolotaʻane, pea mo fakamanuʻia atu pē foki ia te ʻaluʻaga pea mo tona hoko atu. Mālō, Sami. Kāiga, ʻi te lakaga ʻaenī ʻe tou mata meʻe leva ʻi te foʻi meʻe ʻa te kolo ʻaenī ko Haʻafuasia, neʻe natou kau ki te fakafiafiaʻi ʻo te ʻaho lahi te Asopesio ʻo Malia ʻi te taʻu 2008. Tou hoko atu ki te ʻu pāki taʻofi ʻo te fono ʻa te hahaʻi fafine ʻo ʻUvea nei, fakatahi pea mo he folau mai Niu Kaletonia ʻi te taʻu 2002. Neʻe lahi te ʻu puani neʻe palalauʻi ʻi te felāveʻi fakatautehina ʻa te hahaʻi fafine neʻe folau mai Kaletonia mo natou ʻe leʻo fenua. Neʻe talanoaʻi tāfito ai te ʻu gāue fakatufuga ʻa te hahaʻi fafine mo faigaʻi ke toe lelei age tanatou ʻu felogoi mo gāue ʻe feala ke natou fetokoniʻaki ai. Neʻe lagaʻi te kautahi ʻaenī ʻi te 1995, pea ko tana ʻuluaki folau mai ʻaenī ki te telituale. Ko te fakakaukau neʻe kua fualoa pē ke matou ʻōmai ʻo felāveʻi mai ki te hahaʻi fafine ʻo ʻUvea mo Futuna. Kae neʻe matou faigamālie ʻe ʻalu fua ia Ivona Hanisi ʻe pelesitā ʻi te kautahi ʻaenī ʻa ʻUvea mo Futuna. Pea ko ʻenī foki kua toe hili ki ai mo te délégué, ʻe au fakamālō ki tona fahaʻi. Tana tali fiafia ifo tamatou kole neʻe fai mai ke lava ke matou ʻōmai ke matou felāveʻi henī. Pea ko te koga ʻaenī ʻe au fia kumi atu Sapeta, pe koteā te koga ʻaē kotou ʻamanaki ki ai ʻo ʻuhiga mo takotou felāveʻi palalau pea mo te hahaʻi fafine ʻo ʻUvea nei mo Futuna? Ko te ʻamanaki pē ke lava ke matou, ki te ʻu gāue fakafafine, kae tāfito ki te feʻaveʻaki ʻa te ʻu fakakaukau, he ʻe tonu pē ke matou ʻōmai ʻo kumi fakakaukau mai ki te hahaʻi fafine ʻaenī ʻo ʻUvea mo Futuna, he kotou nonofo pē mo te moʻoni ʻa te agaʻifenua. ʻE lahi ni puleʻaki ʻe fakahoko e te kautahi ʻi Kaletonia, ʻo hagē lā ko te fakakaukau ʻaenī ke akoʻi te ʻu lea fakaʻuvea mo fakafutuna ki te ʻu fānau ʻo feiā ki te ʻu gāue fakatufuga ʻa tatou. Neʻe fia talanoa te pelesitā ʻo te kautahi pea ʻe toe fono ʻi te lameli ʻo Numea ʻo ʻuhiga mo te maʻuli tuʻania mo mataku ʻe nofo ai te kāiga ʻo tatou ʻi Saint Louis. Neʻe ko te fahaʻi pē ia neʻe lava pē tona fakatokatoka tautonu, kae mole ʻiloʻi pe ko ʻenī ʻe tuku loa feiā. Temi ʻaenī kua ʻi ai te tagata kua mate ʻi te fahaʻi ʻaē ʻo te kau ʻuli. ʻE fakaʻamu toku loto ke ʻofa ifo te ʻAliki ke toka lelei te fakatuʻutuʻu ʻaenī ʻe kau ki ai te kau pelesitā ʻo ʻUvea mo Futuna, kau ki ai mo te matuʻa, Patele Sagato, mo te kovanā, ʻe natou fai he fakatuʻutuʻu mo he fakakaukau ke tō lelei pē ki te nofo ʻa ʻUvea mo Futuna ʻaē ʻe fai Saint Louis ke feʻofaʻaki. He neʻe ko te temi ʻaē neʻe nonofo pē ʻe toka lelei pē, kae ko te lagi temi pē kua feiā. Neʻe toe maʻu he faigamālie ke fakaaʻu ai te folau ʻaenī mai Kaletonia ki te ʻu fale artisanat ʻo ʻUvea nei. Hili tanatou ʻu fakatahi neʻe fakahoko ʻi ʻUvea nei, pea natou fakaaʻu ki Futuna ʻo fakafelāveʻi ki ʻonatou ʻu kutehina. Maholo foʻou ʻo te temi, ʻe tou fai loi ai pē muʻa pea mo te tautehina ʻaenī ko Laimoto Lealoi pea mo Sosefo Nopisi, ʻaki ia tana kiʻi faitoʻo ʻaenī ʻi ta fai loi. Kua mālie foki ia te kiʻi faitoʻo ʻaenī neʻe tuku atu e te tautehina ʻaenī kua maʻuli naua ʻi Falani. Gataʻaga ʻaenā kāiga te ʻaluʻaga pea mo te felāveʻi talanoa ʻa tatou ki te afiafi, ke tō lelei pē tona hoko atu, tau ʻi henei pea mo ʻofa atu, hoki tou toe fakatahi mai ki te feliānima.